መርሐባ ብኩም ሓይሳም ሙተቅብለትና። ምላ እት መዲነት አስመረ ለሀላ ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ እግል ዮም ድሉይ ለሀለ አክባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። ዝክረት ዐመልየት ፈንቅል ዮም ዕል እትከሰተ። ዓፍየት እቅሊም ምግብ ግለድ መኖት አስክ ለትመጽእ ሰነት ስታት አፍገረ። አስንዮት ወእንደፎት ክጡጥ ርስሓት ጥልት ናይ አስመረ ለአተላሌ ህለ። ፈረንሰ ሰፊራ ምን ኢጣልያ ክምሰል አፍገረት አትአመረት። ቅያስ ዐቦት እቅትሳድ ዩሮ ልዳር ክምሰል ሀለ ተሐበረ። ኢራን እት ምሒጥ ህንድ ተድሪብ እግል ቲዴ ክምሰልቱ አትአመረት። ምን አርእስ አክባር አዜ አክባር እብ ርሒቡ። በራምጃት 29ይት ዝክረት ዐመልየት ፈንቅል ዕላመት ተእሪክ አሊ እበ ትብል ስቅራት ዮም 8 ፌብራይር እብ ሰክረተሪ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ አልአሚን መሐመድ ስዒድ ረስሚ ትከሰተ። እትሊ እስክ ዮም 10 ፌብራይር ለለአተላሌ ዒድ ዳሳት መዕያ ወራታት ርያደት በራምጃት ዓዳት ወብዕድ ልትቀደም ክም ሀለ ቤጽሓትመ ብዝሐት ተንክሮ ክምሰል ህለ ወኪል ኤሪና ሐበረ። እምበል እሊ፣ ዲበ እምዕል ናይ ሰነት ብድራ ሰዓይ ሰር ማራቶን ናይ ውላድ ወአዋልድ ገብአት። እዶንጎባ ለተዓወተው አትሌታት ወፈሪቅ ምን ሰክረተሪ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ አልአሚን መሐመድ ስዒድ፣ ሓክም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ብርገዴር ጀነራል ተክለ ልብሱ፣ ሙፈውድ ዓዳት ወርያደት ሰፊር ዘመደ ተክለ ወብዕዳም መስኡሊን ጀዋእዝ ትከበተው። እሊ ዒድ እግል ልግመል፣ ኬዋ ነዳፈት፣ አዳለዮት ሀይበት ክዳማት፣ ሰርገዮት ሸዋርዕ ወመባኒ ለከምክም በራምጃት ክምሰል ሰርገላ ልትአመር። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ምግብ መዕያ ለአሳሱ በራምጃት ደማነት ዓፍየት እስክ ሰነት 2020 እግል ሰርገል ስታት እንዴ አፍገራ፣ ምስል ሰብ ሽርከቱ ከድም ክምሰል ሀለ፣ ዲብ ዮም 7 ፌብራይር ዲባ ገብአ ተቅይም ትሸርሐ። ዲባ ሓክም አቅሊም ምግብ ሜጀር ጀነራል ረመዳን ዑስማን አውልያይ ለሐደረዩ እጅትማዕ፣ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ምግብ ዶክተር ተስፋይ ሰለሞን፣ ዲብ ሰነት 2018 ምነ ሰርገላ በራምጃት ስርጉል፣ ለዲብ ወርሕ ኖቨምበር ለገብአት ፊራሩ ፍድኢት ኒፎር ዌለ ወተውዚዕ ቫይታሚን ኤ ክምሰል ዐለት እንዴ ሸርሐ፣ ዝያድ 99 ምን ምእት አጀኒት ፍድኢት ክምሰል ነስአው ሐበረ። ዲብ አቅሊም ምግብ 16 ክዳማት ውላደት ለልሀይባ መአሰሳት ዓፍየት ክምሰል ህለያ፣ ቅያስ ወሊድ እት መአሰሳት ዓፍየት ህዬ ዲብ ሐልፈያ ክልኤ ሰነት ሌጠ እብ 10 ምእታይት ክምሰል ዐበ። ምናተ፣ እት ሰነት 2018 ዲብ ወክድ ወሊድ ናይ ሰለስ እም ሞት ክምሰል ሳደፈት፣ እሊ ዲባሕ እግል ልትከሬ እግል ልትከደም ክምሰልቱ ዲብ አትቀደመ ተቅሪር ትሸርሐ። ዲብ እጅትማዕ፣ ምዴርየት ለደህራ መትነዛም እዳረት ክድመት ሰኔት እግል ተሀብ ለትቀድር ደረጀት እዳረት ሰበት ተ። እት ሰነት 2019 ለመትነዛም ሐዲስ መክተብ ዓፍየት እብ ደረጀት ምዴርየት እግል ልህሌ ክምሰልቱ ልሸረሕ ተለ። ዐመልየት መትነዛም ለከስስ ተፋሲል ሐብሬ እግል ሙሽተረከት ቀደመ። ሙሽተረከት ተትቀደመ ተቅሪር ሐቆለ ወዱ ህድግ፣ መጋድዕት፣ ደዋ ወአምቡላንስ ሐል እግል ልርከብ፣ ዐዋዲ ዴራይ ኩሉ ረእሱ ሰበት ኢሰርተ፣ ምስዳር ትርድት እግል ትትነሰእ፣ ተክምሰልሁመ ዲብ ነዳፈት ድዋር ለሀለ ፈሀም እግል ለዐቤ፣ አትፋዝዖት እግል ልዳቀብ ለልብል ወብዕድ ረአይ ቀደመው። እዶንጎበ ወዚረት አሚነ ኑር ሕሴን፣ አህዳፍ ዐቦት ዳይመት እግል ልትበጻሕ ልሰርገል ወራታት እብ ሕበር እግል ልትከደም ክምሰል ተሐቆ ሸርሐት። ክለን ምዴርያት መክተብ ዓፍየት እግል ለህለ እግለን ለፈግረ ስታት እግል ክለን ውዛራት ህዩብ ክምሰል ሀለ እንዴ ሐበረት፣ እትለ ሰነት ለልትሐረክ ዕያዳት እት ብሩር ክዳማት ታምም እግል ለሀብ በርናምጅ ክምሰል ሀለ አፍሀመት። እት መዲነት አስመረ አስንዮት ወእንደፎት ክጡጥ ርስሓት ጥልት ወአግቡይ ወራታት ልሰርገል ሀለ። እሊ ዲብ ሒን ከረም ምን ምዴርየት አክርያ አርበዕት አስመረ ድዋራት ገዘ ካኒሻ ለደንን ወሓይዝ ዲብ ምዴርየት አባሻውል ወሱግ ሳድፍ ለጸንሐ ወሓይዝ እግል ልትሀወን ለአንበተ ሽቅል ዲብ ምዴርየት ፓራዲዞ እንዴ አተላለ ምን መደት ረያም እባት ጃምዓ መርግ እንዴ ትመለአ ዲብ ነዳፈት ድዋር ደረር ሰብብ ለጸንሐ ከጥ ማይ በላ ነድፍ ሀለ። እተ ባካት ለማይ እንዴ ትከርዐ ለገብእ ወራታት ሐርስ እግዳ ሰበብ መርግ ጋብእ ክምሰል ጸንሐ ሙተቅብለት ዲብ ሸርሖ ለልትወርከብ በሐለት እግል ተህለት ፋነው። እት መዲነት አስመረ እት ሒን ከረም መሻክል ሰብብ ለጸንሐ ዝያድ ሰር ዘበን ለወደ ክጡጥ ርስሓት ጥልት ዐባይ እብ ሐዲስ ልሰርገል ክምሰል ሀለ ልትአመር። እበ ልሰርገል ለህለ ወራታት ህዬ መደት ረያም ለሸቃ ናይ 30 ሴንቲ ሜትር ስጣር ለዐለ ወለአበረ ዐነድር እብ ናይ 60 ሴንቲ ሜትር ልትበደል እተ ክምሰልሁመ ዲበ ኸርብ እት ወክድ እግል ፈተሾት ለነፍዕ ክጡጥ ዐባዪ ለለሐብር ሰናዱቅ ልዳለ ህላ። እት ምዴርየት ድባርባ ምን ዮም ሐቴ እስክ 6 ፌብራይር ዲብ ስዕ መሕከመት ሕርያን ልጃን ዕሪት ገብአ። ዲብ ባዝያት 18,000 ስካን ለሻረከው እቱ ሕርያን፣ ዲብ ዐድ በዝሐንስ ሽከቲ፣ መረብ ተረ እምኒ፣ ዐድ ገብራይ፣ ጉሕጭዓ፣ ምስላም ወዐድ ደብዛጌ፣ ሰልሰለስ ዲብ ዐድ ፈለስቲ ህዬ ሐምስ ሐምስ እብ ዓመት 29 ነፈር ተሐረው። ሙዲር ምዴርየት ድባርባ ሰይድ ፍረወንጌል ተክለሃይማኖት ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ለበርናምጅ እብ አሰስለ ውዛረት ዐድል ለልትረፋዕ ቅደይ እብ ሰዋልፍ ወነባሪ ሙጅተማዕነ እብ ዕሪት እግል ልስከብ ለአፍገረቱ ስታት ክምሰል ገብአ እንደ አብርሀ፣ ልጃን ዕሪት እብ ቀልብ ናስሕ ወመሰባል እግል ልሽቀው ሸዐብ ህዬ እግል ልትዓወን ምስሎም ትፋና። ለሐረው እብ ጀህቶም እግል ለዓሩ በአቅዓም ላቶም ክምሰል ሐረው እንደ ሸርሐው፣ እግል ልትዓወነው ምስሎም ዱልያም ክምሰልቶም አከደው። ፈርዕ ንዛም ወቃኑን አቅሊም ምግብ ምስል ናይ ሽቅል ሰብ ሽርከቱ እንደ ተዓወና ዲብ መአሰሳት እበ ወደዩ ተፍቲሽ፣ ወቅቱ ለሐልፈ ወለሰመመ ነበሪት ወስተይ ዲብ ዮም 7 ፌብራይር እድዋላት ቤት ገርጊስ እተ ህሌት አካን ግማመት አንደደዩ። መስኡል ፈርዕ ንዛም ወቃኑን ኮሎኔል ተስፋ ሚካኤል ተስፋጽዮን እግል ኤሪና እተ ሀበ ሐብሬ፣ ለበዝሕ ምነ ነበሪት ዲብ መዲነት አስመረ ለጸበጠ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ 20 ኩንታል መዓር፣ ሽሕነት መኪነት ማይ ሰሐ፣ እተ ክምሰልሁመ ፓስታ፣ መልመላታ፣ ብስከዊት ወለአትፈናታ ጅንስ ሳቡን ክምሰል ከም ሸርሐ። እተ ሰርገለ ወራት ፈርዕ ቃኑን ወመራቀበት ውዛረት ሐርስ ለቀደመዩ ዶር እንደ ሐመደ፣ ሙጅተማዕ ለእሉ ልዛበ ሓጃት እብ ፍንቲት ናብራ ወሲቶ እንደ ተአከደ እግል ልዛቤ ፋነ። ነፈር ቀዋኒን ወመራቀበት ውዛረት ሐርስ ሻብ ዳንኤል ገብረህይወት እብ ጀህቱ፣ እግል ፈሓስ ለዳለ 20 ኩንታል መዓር ለበጽሐ ምኑ ጸሓይ ወውልዋል ለዘብጠዩ በናና ወሰጃይር ክምሰል ተሐበረ እቱ፣ ዓፍየት ሙጅተማዕ እት መሻክል እግል ካልት አባት ቃድር፣ ቱጃር ምን ክእነ ለመስል መካይድ እግል ልጀመሎ ለልዛበው ህዬ እንደ ገንሐው ወተአከደው እግል ልዛበው አትፋቀደ። ሐይሰ ሙተቅብለትነ አዜመ መታብዐትኩም ዲብ ንስኤ ዲብ አክባር ኻርጅ እግል ነዐዴኩም። ፈረንሳ ሰፊራ ምን ኢጣልያ ክምሰል አፍገረት አትአመረት። ለዐድ እለ ምስዳር ለነሰአት ምን ስያሲን ኢጣልያ አስባብ ለአለቡ አትካፋ መጽእ ክም ሀለ እንደ አትዓገበት ቱ። እለ እብ ፈረንሳ ለትነሰአት ቀራር ስሒብ ሰፊር፣ ፍንጌ ክለ ዐባዩ አንፋር እትሓድ አውሮጳ ላተን ድወል ለቃንጻዩ መፍሀማት ሲያሰት እግል ልከየልሙ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ሲያሰት ለሐብሮ። ክለ ለደውለት ምን ክፍለት 2018 ዲብ ዐገል ምን ቃኑን ባራ ላቶም ላጂን ክምሰል ኢትፈሀመያ ልትሀደግ ጻንሕ ቱ። ለኢመፍሀመት ሲያሰት ሐቆ ካልኣይ ሐርብ ዓለም ፍንጌሀን ለቃንጻዩ መፍሀማት ለአከ ክምሰልቱ ተቃሪር ለሐብር። ቅያስ ዐቦት እቅትሳድ መንጠቀት ዩሮ እትለ ሰነት እግል ለሀጎገ ክምሰል ቀድር መፎድየት እትሓድ አውሮጳ ሐበረት። እብ አሳስለ ወግም ናይለ መፎድየት ዲብ ሐልፈት ሰነት 1.9 ምእታይት ለዐለ ቅያስ ዐቦት እቅትሳድ መንጠቀት ዩሮ እትለ ሰነት ዲብ 1.3 ሚእታይት እግል ልትከሬ ቱ። ምናተ፣ ዲብ ሰነት 2020 እቅትሳድለ መንጠቀት ዲብ 1.6 እግል ልትዋቀል ክምሰል ቀድር ምኤምረት መፎድየት እትሓድ አውሮጳ ወግሞም ለህይቡ ህለው። ፍንጌ እብ እቅትሳድ ለትጠወረ ድወል አግዳ ህይ አምሪከ ወቻይና ክሉቅ ለሀለ ኢመፍሀማት ተጃረት አግዳ ሰበብ ናይለ ዲብ ዐቦት እቅትሳድ ልትርእ ለሀለ ፈርግ ክምሰልቱ ተአመረ። ኢመፍሀማት ትጃረት ዲብ ድወል መንጠቀት ዩሮ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ እብ ደረጀት ዐለምመ መሻክል ሰብብ ክምሰል ሀላ ተቃሪር ለአፍህሞም። ኢራን ምነ ቀደም እለ ለወዴቱ ወራታት ዐስከርየት ለዐበ ክምሰልቱ ለሸርሐቱ ተድሪብ ቅዋት በሐር ዲብ ምሕጥ ህንድ እግል ቲደ ክምሰልቱ ሐበረት ከሌት። እትሊ እተ መጸ ምዒላት ለልእነብት አምዒላት ብዙሕ ለተላለ ተድሪብ፣ ሰብማሪናት፣ ሚሳይላት፣ ጣይራት ዓይን ለብእቱ አስለሓት እግል ልሻረክ ክምሰልቱ ውዛረት ድፋዕ ለዓድ ዲብ ዮም 7 ፌብራይር አትአመረት። ሀደፍ ለተድሪብ፣ አምን ማይለ ድዋር እግል ተአድምን ክምሰልቱ እንዳ ሸርሐት ለውዛረት አምን ድወል ብዕድ እቱ ተእሲር ክምሰል አለቡ አፍሀመት። ምናተ ለተድሪብ፣ ሐረከት ዐስከርየት ኢራን ትታብዕ ምነ ህሌት አምሪካ መቃወማት እግል ሳድፍ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ዐስከርየት ለሐብሮም። ሐረከት ዐስከርየት ኢራን እብ ዓመት ወራታት ነወዊ ህዬ ፍንቲት ዲብ አምን ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ፈርሀት ጋብእ ክምሰል ህለ አሜሪከ ትህድግ። ኢራን ዲብ ማይ ምሒጥ ህንድ፣ ምግባይ በሐር ወድወላት ከሊጅ ዐደን ተድሪብ ዐስከሪ ትወደ ክምሰል ጸንሐት ተቃሪር ለአፍህም። ሐይሳም ሙታብላትና መታብዓትኩም ዲብ ነሐምድ ለእግል ዮም እድልያሙ ለዐልና አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ዲብ ልታም ሀለ፣ እዘ ተብዕድ በራምጅና እግል ነሓልፈኩም።